Gospel John 14. Jisōs ear jiroñ er, Koṃwin jab inepata im pok būruemi. Koṃwin lōke wōt Anij im barāinwōt lōke eō. Elōñ ruuṃ ilo iṃōn Jema, im ij ilen kōpooj jikimi. Ijāmin kar jiroñ koṃ men in eḷaññe ear jab āindein. Im ṃōjin aō ilọk im kōpooj jikimi, inaaj jepḷaaktok im bōk koṃ ñan ippa, bwe koṃwin pād ijo ij pād ie. Koṃ jeḷā wāween ami tōpar ijo ij ilọk ñan e. Tomas ear ba, Irooj, kōm jaje kajjien ijo kwōj ilọk ñan e. Ekōjkan am maroñ in jeḷā iaḷ eo ḷọk ñan e? Jisōs ear uwaak e, Ña ij iaḷ eo, im ṃool eo, im mour eo. Ejjeḷọk eṇ ej ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn ña. Jisōs ear ba, Barāinwōt kōm jeḷā kajjien Jema. O Jisōs ear ba ñan er, Kōn ami jeḷā kajjieō, koṃ naaj barāinwōt jeḷā kajjien Jema. Im jān kiiō im ilọk koṃ naaj jeḷā kajjien, im eṃōj ami lo e. Pilip ear ba ñan e, Irooj, kwōn kwaḷọk Jemaṃ ñan kōm. Men eo kōmij aikuji dein. Jisōs ear uwaak, Pilip, eto aō pād ippemi, ak kwō jañin jeḷā kajjieō ke? Jabdewōt eo eṃōj an lo eō, eṃōj an lo Jema. Innām etke kwōj ba, Kwōn kwaḷọk Jemaṃ ñan kōm? Pilip, kwō jab tōmak bwe ña ij pād ilo Jema, im Jema ej pād ilo ña ke? Jisōs ear ba ñan ro rikaḷoran, Naan ko iar kōnono ñan koṃ rej jab jān ña. Jema eo ej pād ilo ña, ej make kōṃṃani jerbal ko an. Koṃwin tōmak eō bwe ña ij pād ilo Jema, im Jema ej pād ilo ña. Eḷaññe jab, innām koṃwin tōmak kōn jerbal kein. Ij ba ñan koṃ juon men eṃool, eo ej tōmak eō enaaj kōṃṃani jerbal ko ij kōṃṃani. Aet, enaaj kōṃṃani jerbal ko reḷapḷọk, bwe ij ilọk ñan Jema. Im inaaj kōṃṃani jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ilo eta, bwe aiboojoj eo an Jema en waḷọk kōn Nejin. Eḷaññe koṃij kajjitōk kōn jabdewōt ilo eta, inaaj kōṃṃane. Eḷaññe koṃij iọkwe eō, koṃ naaj pokake kien ko aō. Inaaj kajjitōk ippān Jema, im enaaj lewōj bar juon ri jipañ, Jetōb in ṃool, bwe en pād ippemi indeeo. Laḷ ejjab maroñ in bōke, kōnke ejjab maroñ in loe, ak jeḷā e. Ak koṃ jeḷā e, bwe ej pād wōt ippemi, im ej mour ilo koṃ. Ijāmin likūt koṃ make iaami, inaaj jepḷaaktok ñan koṃ. Ṃōttan jidik wōt iien laḷ in ejāmin bar lo eō, ak koṃ naaj lo eō. Innām kōnke ij mour, koṃ naaj barāinwōt mour. Ñe ejejjet raan eo, koṃ naaj jeḷā bwe ij pād ilo Jema, im koṃij pād ilo ña. Ejja āinwōt aō pād ilo koṃ. Eo ej itok kien ko aō im pokaki, eo ej iọkwe eō. Jema enaaj iọkwe eo ej iọkwe eō, barāinwōt ña inaaj iọkwe e im kwaḷọk eō make ñan e. Judas, ejjab Judas Iskariot, ear ba, Irooj, ekōjkan aṃ maroñ in kwaḷọk eok ñan kōm im jab ñan laḷ? Jisōs ear uwaak e, Eo ej iọkwe eō enaaj pokake aō innaan. Jema enaaj iọkwe e, im kōmro Jema naaj itok ñan e im mour ippān. Eo ejjab iọkwe eō, ejjab pokaki naan ko aō. Naan eo eṃōj ami roñ, ejjab aō, ak ej itok jān Jema eo ear jilkintok eō. Eṃōj aō jiroñ koṃ kien kein ke ij pād ippemi. Ri jipañ eo, Jetōb Kwōjarjar, eo Jema enaaj jilkintok ilo eta, enaaj katakin koṃ men otemjej, im kakememej koṃ kōn aolepen men ko iar jiroñ koṃ kaki. Ij likūt aenōṃṃan ippemi, aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Ijjab lewōj āinwōt an laḷ lewōj. Koṃwin jab inepata im pok būruemi. Koṃwin jab mijak. Eṃōj ami roñ aō ba, Ij ilọk, ak inaaj jepḷaaktok ñan koṃ. Eḷaññe koṃ ar iọkwe eō, koṃ naaj kar ṃōṇōṇō bwe ij ilọk ñan ippān Jema, kōnke eutiejḷọk jān ña. Kiiō, eṃōj aō jiroñ koṃ men in ṃokta jān an waḷọk, bwe ñe ej waḷọk, koṃ naaj tōmak wōt. Iban kaitokḷọk aō kōnono ippemi bwe irooj in laḷ in ej itok wōt. Ejjeḷọk an maroñ ioō. Bōtaab laḷ enaaj jeḷā bwe ij iọkwe Jema. Eñin unin aō kōṃṃan jabdewōt men āinwōt an ba ñan eō. Jutak, jen ilọk jān ijin. Amen. Jutak, jen ilọk jān ijin. Kwōn ṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool. O koṃṃool Anij ilo jibboñōn rainin. Kwōj kiiñ im kiiñ. Kwōj irooj im irooj im ejjeḷọk Anij āinwōt kwe. Lañ im laḷ rej aṃ. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Kwe eo kwaar kōṃanṃan laḷ. Kōmij kaṃṃoolol eok. Lewōj utiej ilo jibboñōn rainin. Lewōj aiboojoj ñan kwe ilo tūroon eo aṃ. Kwōj jijet ilo tūroon eo aṃ. Kōnke kwe eo kwōj Anij in men otemjej. Kwōḷap jān anij otemjej ilo jibboñōn rainin. Kōmij kotak peim, kwaḷọk aṃ utiej, kwaḷọk aṃ kajoor, kwaḷọk ke kwōj juon kiiñ, kiiñ eo me ej kiiñ in men otemjej. Ejjeḷọk anij āinwōt kwe ilo jibboñōn rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok. Kile eok im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn family kein am. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo mour kein am. Koṃṃool kōn kūr im kāālōt in aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ajri rein nejim. Koṃṃool kōn leadership in kōmij jerbal ie, jikin jerbal kein am. Koṃṃool kōn aṃ kake ṃōñā ioon tebōḷ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo būruōm. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn jerbal kein kōmij kōṃṃane ilo kajjojo raan im kwōj jipañ kōm. Aṃ coach kōm. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar eo me kwōj letok bwe en ri-jipañ ilo aṃ kakememej kōm. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo ear itok im kōṃṃan bwe kōmin free. Ilo jibboñōn rainin kōm maroñ in itok ejjeḷọk oṇāān. Kōm maroñ in itok iṃaan mejaṃ kōnke eṃōj aṃ kar kōṃṃan bwe kōmin rōḷọk jān lokjak, rōḷọk jān jerọwiwi kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo kwaar letok. Im kwōj kakememej ñan kōm bwe kōm ban ilọk ñan lañ eḷaññe kōmij jab jeḷā kōn Nejiṃ Jisōs Kraist. Koṃṃool, koṃṃool kōn mej eo an Nejiṃ, eo ear kōṃṃan bwe kōmin maroñ in rōḷọk. Rainin kōmij serve, ilo am serve eok ilo ejjeḷọk men eṇ ej dāpij kōm, ejjeḷọk limit. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool, koṃṃool kōn aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn aolepen jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Iiō eo ej jeṃḷọkḷọk, rainin kōmij jutak iṃaan mejaṃ kōnke kōm ri-ṃuri. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool Jisōs, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok. O koṃṃool. Jenaaj kotak peid ñan kona kein ilo ad jar kōn ṃadṃōd in, jitōñḷọk rear, rālik, eañ kab rak. Aiseia 43:5 ej ba kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Rikaki Bōknaan, ṃaanḷọk wōt im jar kōn harvest in. Jenaaj jar ippān doon. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn iọkwe im jouj in aṃ. Kōmij jar im lewōj North Side, Irooj Jisōs, kōmij jar kōn likao im jiroñ. Kōmij jar kōn youth im young adult, kōmij jar im lewōj rūtto rein, Irooj, im rej jab ilọk ñan jikin jar, rein rej luuji vision an mour eo aer, Irooj, ñan ta ko, Irooj, im rej lokjak, Irooj, kōmij jar kōn addict drug, Irooj Jisōs, kōmij jar kōn pālle waan, ñe men ko kein rej dāpij mour kein an family kein, jān aer itok im jeḷā eok ḷapḷọk, Irooj Jisōs, kōmij jar bwe kwōn tūṃwe, Irooj, im kōṃṃan bwe en meọ ta kein ilo aer bōki, Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj North Side ilo jibboñōn rainin bwe kwōn bōktok armej, kōṃṃan oktak, Irooj Jisōs, kōjerbal kōm ñan am diwōjḷọk ñan North Side im bōktok rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Irooj Jisōs, ilo jibboñōn rainin kōmij jar im claim North Side, North itok, itok, itok ilo etan Nejiṃ Jisōs, kōmij jar lewōj South, Irooj Jisōs, koṃṃool kōn South Side, Irooj, kōmij jar im lewōj Fayetteville, Irooj Jisōs, lewōj aolepen area kein, Irooj Jisōs, lewōj rikaki rein ilo aer jerbal ilo area in, Irooj Jisōs, kōmij jar kōn armej rein im rej jab ilọk ñan jikin jar, rein rej kappok wa ñan mour kein aer, rein rej ba ejjeḷọk, Irooj Jisōs, kōjatdikdik ñan mour kein aer, Irooj, kōjerbal kōm, Irooj Jisōs, ñan am diwōjḷọk im reach out, letok ñan kōm kajoor im peran, Irooj Jisōs, ilo am kwaḷọk kōn naan eo aṃ, Irooj, kōmij jar kōn authority in kwaar letok ioom, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe kōmin diwōjḷọk, Irooj Jisōs, im bōktok rein, Irooj, kōmij jar kōn ta kein im dāpij mour kein aer jān aer itok im kwaḷọk im jeḷā kōn naan eo aṃ, Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj er ilo jibboñōn in rainin, rein rej pād ilowaan kalbuuj, rein rej pād ilo street kein, rein rej pād ijekein, Irooj Jisōs, im kōṃṃane ta ko ejjab buñ būruōṃ kaki, jibboñōn in rainin kōmij jar im lewōj er jibboñōn rainin, Irooj, koṃṃool kōn North, South, East ilo jibboñōn rainin, kōmij jar im lewōj Berryville, lewōj aolepen ijekein, Irooj, ilo South Side, Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj er ilo jibboñōn rainin, kōmij jar kōn likao im jiroñ. Kōmij jar kōn aṃ lọmọọr, kōmij jar im intercede kōn armej rein rej jañin jeḷā. Irooj, kōjerbal kōm, Irooj Jisōs, letok ñan kōm kajoor eḷapḷọk im peran, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe ilo am diwōjḷọk im kōnono, Anij Jemem ilañ, ñan ro rej jañin jeḷā kōn naan aṃ. Irooj renaaj oktak Irooj Jisōs, būruō renaaj barāinwōt kōṃṃan oktak Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj er ilo jibboñin rainin Irooj koṃṃool. Kōn West Side Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj er rein rej jino jeḷā kōn lọmọọr. Bōktok er Irooj jān ta kein rej dāpdep kake Irooj Jisōs. Irooj bōktok er jān drug, alcohol kein Irooj Jisōs. Kōrọọlḷọk er jān ta kein rej lokjak kake Irooj Jisōs. Jibboñin rainin kōmij jar im lewōj er rein rej itok Irooj Jisōs. Rein rej dāpdep Irooj Jisōs, kōmij jar kōn Rike im Baena. Ro ruo Irooj Jisōs, ñe ewōr men ko rej dāpij er jān aer itok im jeḷā kōn naan eo aṃ Irooj Jisōs, kōmij jar bwe kwōn tūṃwi okran im bōkḷọk. Kōjerbal kōm ñan am diwōjḷọk im bōktok er Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj Northwest Arkansas ilo jibboñin rainin. Irooj bōktok armej rein rej kappok jikin jar. Bōktok rein im rej lost Irooj Jisōs, kōmij jar im lewōj er ilo jibboñin rainin. Bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj, kōmij jar im intercede im tōmak kōn armej ilo etan Nejūṃ Jisōs. Jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Jerbal 2:1 ej ba, ke ej jejjet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Eñin men eo jej aikuji. Amen. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo aolepen service kein. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar eo me ej lead. Ej itok im jokwe ilo būruōm im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in diwōjtok jān ijoko kōmij pād ie. Kōmij jar kōn kajoor eo aṃ bwe kwōn eṃṃakūt ilo aṃ itok im iṃwe aolepen rein rej deḷọñtok ilo iien kajjojo service kein, ilo prayer meeting kein, ilo am koba ippān doon. Kōmij jar bwe kajjojo armej ro rej itok ilo life group, ilo ministry, renaaj eñjake mour ilo aer itok im eñjake kajoor in Jetōb Kwōjarjar eo aṃ an transforming mour ko aer. Kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, signs and wonder, armej renaaj mour jān aer deḷọñtok ilo nañinmej ko rej deḷọñtok kaki. Armej renaaj itok im lo aiboojoj eo aṃ, renaaj itok im lo kakōḷḷe ko kwōj kwaḷọk ñan er bwe ren maroñ in ilọk ilo iaḷ eo kwōj ilọk ie ḷọk. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Kwe eo kōmij aikuj eok eḷap jān men otemjej. Kōmij aikuj eok ilo iien am itok im kabuñ, ilo iien am itok im nōbar, ilo iien am itok im pād iṃaan mejaṃ, kōṃṃan bwe kōmin eñjake kajoor in Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj service kein rej kōṃṃan ilo Taije, ilo rainin, an kōrā kajjojo ilo aolepen ministry kein, ilo kajjojo campus kein an King's. Ña ij jar bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe kajjojo kōrā renaaj experience kajoor eo aṃ ilo iien service kein. Life group kein rej pojak in kōṃṃan ilo Jādede, ministry kein an youth rein nejim, ajri rein nejim, ijekein rej pād ie, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren eñjake kajoor in Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōmij lewōj service kein ilo Sunday, ilo kajjojo service, ilo jibboñ im ilo jota, ilo aolepen King's location kein, kwōnaaj kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en obrak ilowaan ṃwiin, añijwiwi eo an Jetōb Kwōjarjar enaaj eṃṃakūt, rein rej serve ilo nabōj renaaj eñjake kajoor eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Rein im rej tune in ilo live service kein am, ilo live prayer meeting kein am, kwōnaaj kōṃṃan bwe jān kapijuknen ko aer, jān ilowaan wa ko aer, renaaj eñjake kajoor eo aṃ. Rein im rej pād ilo behind the scene ilo aer serve, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren barāinwōt eñjake kajoor eo aṃ. Kajjojo team renaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kwōnaaj kakajoor armej rein aṃ ilo aer serve. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Jen jar kōn finance, 3.5 million ilo Maui, finance eo an ilo Maui. 30,000 monthly ilo King's Springdale, 15,000 monthly ilo King's Fayetteville, 30,000 monthly ñan FIC, im 50,000 ilo kajjojo allōñ ilo Enid, im barāinwōt finance eo an King's Dallas, jenaaj kotak ilo jibboñin rainin, im kajjojo goal ko aṃ, baaṃle, ak kajjojo extension an King's, jen jar kōn kōttōpar kein aer ilo kajjojo allōñ. Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan, armej ro ren diwōj im jān eṃ nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ in mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Amen. Kōrā in rōkin nepa, ṃōk in ṃaḷọk wōt im jar kōn finance in an Kings, kajjojo family. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar. Koṃṃool kōn kōm. Anij in kake, Anij in jeraaṃṃan, Anij eo ej letok ñan kōm kijem raan otemjej, eo ej kōpeḷḷọk wūntō in lañ im kōtḷọk ṃōñā āinwōt aṃ kalliṃur ilo naan kein aṃ. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan ko kōmij loi kajjojo raan otemjej. Koṃṃool Irooj Jisōs, koṃṃool kōn vision, finance in aṃ Irooj Jisōs, kōmij tōmak kake kajjojo jibboñōn otemjej ilo am itok ippān doon im kotak finance in aṃ Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn 3.5 million kajjojo allōñ otemjej ñan mother church in am ilo Maui. Koṃṃool kōn ta in kwaar likūt būruon rūkaki rein jinem im jemem. Irooj Jisōs, ejjeḷọk men epen ñan eok. Kōmij tōmak bwe kwōnaaj jino aṃ bōktok armej jān north, south, east, west ñan aer deḷọñtok im likūti ñan jerbal in aṃ Irooj Jisōs. Kōmij tōmak bwe enaaj lōñ businessman ro, ro me renaaj itok im likūt ñan jerbal in. Jetōb Kwōjarjar, kōmij claim-i elōñ likao kab jiroñ ro me rej barāinwōt ekkeke ñan aer itok im likūti ñan eok Irooj Jisōs im diwōjḷọk im fulfill-i vision in Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn 30,000 kajjojo wiik otemjej ñan Springdale Irooj Jisōs. Kōmij tōmak bwe enaaj fulfill im dedeḷọk aolepen ta kein kōmij kōttōpari. Barāinwōt 50,000 ñan Enid Irooj Jisōs. Kōmij juon wōt ippān Enid ilo am tōmak ippāer Irooj Jisōs kōn kōttōpar in an Enid Irooj Jisōs. Tōmak kōn 20,000 ñan FIC Irooj Jisōs, 30,000 ñan FIC Irooj Jisōs, ñan kadiwōjḷọk aolep kajjojo rūkaki rein rej ilọk im kōṃṃane jerbal in aṃ ilo field Irooj Jisōs. Irooj Jisōs, lewōj 15,000 ñan Fayetteville ilo kajjojo allōñ otemjej. Kōmij tōmak ejjeḷọk men eṇ epen ñan eok, meñe kōm naaj kalimjek nōṃba kein im loi bwe reḷḷap ak iṃaan mejaṃ reddik Irooj Jisōs. Ejjeḷọk men kōm maroñe, ak Irooj kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn rainin bwe kwōn am ri jipañ, kwōj kalliṃur ilo naan kein aṃ bwe kwō ban likūt kōm bwe kōmin make iaam ilo am kōṃṃani jerbal kein. Jetōb Kwōjarjar eo me kwaar jilkintok bwe en am ri jipañ, enaaj jipañ kōm Irooj Jisōs. Lewōj financial kein Irooj an kajjojo baaṃle rein rej struggle, rein rej lokjak. Irooj Jisōs, kwōnaaj jino aṃ karōḷọk er jān aolep lokjak otemjej. Rein im rej kōṇaan rōḷọk jān aolep ṃuri kein aer Irooj Jisōs. Ñe ear wōr am likjab ijoko jabdewōt Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk am bōd. Ak kwōn kōṃṃan bwe kōmin rōḷọk jān Irooj Jisōs. Ña ij lewōj kajjojo baaṃle kein rej tiljek ñan eok im rej tiljek ilo aer kōṃṃane juon ṃōttan joñoul daily seed im jabdewōt ilo aer itok kajjojo wiik im lewōj ñan jerbal in aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj bwijiri ilo er im kōṃṃan bwe ren lōñ mijeljel im lutōkḷọk im jiepḷọk kake. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, koṃṃool kōnke kōmij ri jeraaṃṃan. Kōnke kōmij pokake eok im kōmij kōṇaan bwe kōmin jeraaṃṃan im ro ineem im epepen ko rej itok renaaj barāinwōt jeraaṃṃan. Meñe juon iien juon raan kōm ban pād ijin, ak kōmij katōk juon ine eo me enaaj wanlōñtak ilo iien ko an rej itok im jeraaṃṃan barāinwōt. Kōmij tōmak kōn ro nukum im jeram im ṃōttam Irooj Jisōs im renaaj bar itok im roñjake naan kein aṃ im bar kōṃṃane āinwōt. Jet ro renaaj bar rileḷọk Irooj. Ña ij lewōj aolep top giver rein im kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep rein ilo Kings ren 100 bōjjāān rileḷọk im renaaj pād ilo top giver. Irooj, koṃṃool kōn financial kein am. Koṃṃool kōn nōṃba kein kōmij tōmak kaki kajjojo raan ilo am itok im kajjitōk Irooj Jisōs. Koṃṃool ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Jen jitōñḷọk vision in ad an Kings ilo ad jar, ewōr ṃōttan wōt juon iiō. Jabōn Kōnnaan 29 im 18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Jen kotak vision in an King's ilo jibboñōn rainin. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn vision in kwaar letok ilo ioon rūkaki rein aṃ. 12/120, kōmij kotak ilo jibboñōn rainin, kōmij jar bwe kwōnaaj raise up men, women ro ewōr tōmak ilo būrueir ñan diwōjḷọk im kwaḷọk kōn gospel eo aṃ. Kōmij jar kōn kajjojo location kein an King's bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmij maroñ in diwōjḷọk im break out, tōpar kajjojo laḷ ko kōmij jañin tōpar ie. Kōmij jar kōn kajjojo armej ro rej deḷọñtok ilo King's, kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo aer deḷọñtok renaaj itok im eñjake mour, ilo aer itok im serve ilo this house, ilo aer itok im pād im kōṃṃan bwe naan eo aṃ en en maroñ in transform e mour ko aer. Renaaj bōk kuṇaer im kōṃṃan bwe naan eo aṃ en diwōjḷọk im tōpar jukjuk in pād ko. Kōmij jar kōn 1,200 campus bwe kwōnaaj letok ñan kōm. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin maroñ in diwōjḷọk im tōpar city, tōpar state, im tōpar nation ko kōmij jañin maroñ in tōpar ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar kōn 120,000 armej ro renaaj itok im attendant ilo King's, renaaj itok im disciple im kōṃṃan ri-kaḷoor ilo kajjojo ministry, ilo kajjojo life group. Kōmij jar bwe kwōnaaj multiply e im kōṃṃan bwe 2025 en juon iien celebrate eo. Kōmij naaj kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwaar kōṃṃan bwe vision ko ṃokta ren dedeḷọk. Kwōnaaj kōṃṃan bwe vision in, Irooj, ilo an iiō in kōmij naaj maroñ in step ṃaanḷọk ñan kōṃṃan bwe naan eo aṃ en tōpar ijo ko kōmij jañin tōpar ie. Kōmij kotak vision in an ri-Ṃajeḷ 500 campus ilo jibboñōn rainin bwe kwōnaaj letok jeḷāḷọkjeṇ ioon Pastor Tan im Pastor Pete, aolepen decision ko renaaj kōṃṃan ilo rainin ñan kōṃṃan bwe naan eo aṃ en diwōjḷọk im kōmin maroñ in ilọk im plant church ilo ijo ko kōmij aikuj in ilọk ñan e. Kōmij jar kōn ankilaaṃ bwe kwōnaaj kake ñan kōm finance, kwōnaaj letok jiroñ im likao ro renaaj kōṇaan diwōjḷọk im serve ilo aer ilọk im ba ña e, kwōn kōjerbal eō im family in aō. Kōmij jar kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ ro renaaj itok im erom ri-kaḷoor ilo King's. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jet ri-kaḷoor ri-tariṇae ro renaaj diwōjḷọk im tariṇae ñan tōpar armej bwe ren itok ñan lọmọọr. Kōmij jab kalōk kingdom ilo laḷ in, kōmij kalōk kingdom eo aṃ bwe kajjojo armej ren jeḷā kōn Nejūṃ Jisōs Kraist. Ilo jibboñōn rainin kōmij kaṃṃoolol eok kōn reiṃaanḷọk in an King's eo me kwōj kakememej kōm ilo kajjojo raan bwe eñin eddo eo am āinwōt jet ri-tōl. Kōṃṃan bwe en erom juon ine ilo bōro ko kajjojo. Kajjojo ri-tōl ro rej pād ilo King's, kwōnaaj kōṃṃan bwe en ṃweir būrueir kōn ta in ej pād ilo būrueir ilo aṃ kalimjeke. Iuṃwin iiō in kwōnaaj kōṃṃan bwe en wōr extension kāāl, extension. Rūkaki rein kwōnaaj letok ñan er mejān eagle eo me renaaj reiṃaanḷọk im lo state ko rej pād ie ñan kōṃṃan bwe naan eo aṃ en maroñ in tōpar kajjojo ri-Ṃajeḷ im kajjojo ethnic group. Kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, koṃṃool, koṃṃool. Jenaaj jar kōn building. Ewōr jet ej aikuj an building? Kwōj aikuj aṃ building, wōnṃaantak im claim e building eo kwōj kōṇaan bwe en wōr. Jino aṃ model e building eo aṃ. Amen. King's Kids, ewōr an King's Kids, Tulsa, Fayetteville, Springdale. Jen jar kōn, wōnṃaantak juon im represent e lease kein an Mount Vernon, wōnṃaantak. An Tulsa, wōnṃaantak juon, wōnṃaantak. An, jab Tulsa, Tacoma, wōnṃaantak. Deacon Junior, wōnṃaantak im represent e lease in an Tri-City. Wōnṃaantak. Jej aikuj jikin jar ilo kajjojo jikin, jej aikuj jikin jar ilo Utah. Im jej aikuj jikin jar ilo ijo ko me jej aikuj building project ko rej kōṃṃani kiiō ilo kajjojo location kein an King's. Rūkaki Tino, kwōmaroñ ke itok im jar kōn aolepen building kein? Irooj ej ba, Sam 27 ej ba, eḷaññe Irooj ej jab kalōk iṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Amen. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn project kein, Irooj, im rej pojak in bōk jikier, rein im rej aikuj building, Irooj Jema ilañ, ilo extension kein rej pād ie, Irooj Jema ilañ. Ij jar, Irooj, bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe ñe kōm ban kūr ñan eok innām kwō ban uwaak kōm. Ak kwōj kōnono ilo naan kein aṃ bwe kōmin kajjitōk ilo etan Jisōs im kwōnaaj kōṃṃan men otemjej. Irooj, ilo jibboñōn in rainin kwōj lo armej rein im rej aikuj building, Irooj Jema ilañ, rein im rej pād ilo aolep extension kein im rej aikuj building, Irooj Jema ilañ. Ij jar im lewōj Tulsa, Irooj Jema ilañ, ilo jibboñōn in rainin ilo an aikuj building bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Jema ilañ. Ij jar im lewōj aolepen extension kein jet im rej aikuj, Mount Vernon, Irooj Jema ilañ. Ij jar im lewōj ilo jibboñōn in rainin. O Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj Jema ilañ. Kōmij jar im claim-i building Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar im lewōj building in ilo Springdale Irooj Jemālañ. Kōmij jar kōn bōlọri in an ṃwiin Irooj Jemālañ. Kwōnaaj bōktok eṃṃaan ro renaaj itok bwe ren kadedeḷọk bōlọri in an ṃwiin Irooj Jemālañ. Ij jar Irooj im lewōj building ilo Fayetteville Irooj Jemālañ. Ilo am kappok building Irooj Jemālañ ñan aṃ itok bwe kōmin bōktok armej Irooj Jemālañ bwe ren kōṃanṃan etaṃ Irooj Jemālañ. Irooj, ilo jibboñōn in rainin koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon aolep rein im rej aikuj Irooj Jemālañ. Rein rej aikuj kapijuknen Irooj Jemālañ barāinwōt, kwōnaaj kapeḷḷọk kōjām Irooj Jemālañ. Kōmij aikuj ṃani ñan an deḷọñtok bwe kōmin kappok building Irooj Jemālañ. Irooj, ilo jibboñōn in rainin kōmij cry out ñan eok bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jabdewōt wāween. Irooj, kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kajjitōk ilo etaṃ im kwōnaaj kōṃṃan men otemjej. Āindein ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Amen. Jen jar kōn Doctor Morocco, kwōj kajutak peiṃ, kotakḷọk peiṃ ñan poster in ilo ad jar kōn staff in ad, Pastor Colleen im Doctor Morocco, ajri rein nejierro, staff in ilo King's Dallas, pastor in, jined im jemed, Pastor Tan, Pastor Betty im baaṃle in aerro, aolepen staff in aerro, im rikaki rein ilo extension kein. Team in an ri Ṃajeḷ. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruweer. Minister Jefferson, itok im lead-i kōj ilo ad kotak team in an King's ilo jibboñōn in rainin. Oh, we thank you for our pastors, Lord. We thank you for their yes, Lord. We thank you that they have heard your call, Lord. And we lift them up this morning, Lord Jesus, for Doctor Morocco, Pastor Colleen, Irooj Jisōs. Ij jar kōn baaṃle in aer, Irooj Jisōs. Ña ij lewōj Pastor Josh as the president, Pastor Shannon, Lord. Ña ij jar kōn erro im baaṃle in aerro, Irooj Jisōs. Lewōj Pastor Janelle, Doctor Janelle ilo Springfield, staff rein aer ilo Springfield, Lord. I give you Pastor Jamie in Ozark, Lord, and Pastor Warner, Lord, I pray that, Lord, you be with them and their family, Lord. I pray for a gift of leadership upon this family and their grandkids, Lord. We thank you for them, Lord. We pray for their staff, Lord, and the whole Dallas community, Dallas ministry, Lord. Ña ij lewōj Doctor Morocco, Pastor Colleen, Lord, as they are in Dallas, Lord. Ña ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāerro, Irooj. Letok kajoor ñan erro, ñan ānbwinnierro, emotionally, spiritually, and physically, Lord. You will be with them and be with them as they're leading Dallas, Lord. I pray for their leadership, Lord. Let it grow, Lord, and pray for anointing, anointing of Barnabas to go out, Lord, and conquer cities and more and more cities as there are more and more chapels, more and more King chapels that are building, Lord. And I pray that, Lord, you be with Pastor Dawson, Pastor Betty, Lord. Pray for their kids, Lord. Lewōj Yugo Irooj, lewōj Miko im baaṃle in an, lewōj Patchen im baaṃle in an, Kyle and Joy and her family, Lord. Ña ij lewōj ḷōḷḷap in jemāerro, lōḷḷap in jineerro, Irooj, jar kōn ānbwinnierro, kajoor ilo ānbwinnierro, Irooj Jisōs. Ña ij lewōj erjeañ, Irooj, ajri rein jibwierro. Ij jar bwe Irooj kwōn letok guidance upon this family, Lord, and your favor be upon them. I pray for a blessing abundantly upon this family, Lord, and I pray for your leadership to grow, Lord, and I pray that, Lord, you be with them, Lord, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Jen jar kōn ministry, wōnṃaantak im represent-i ministry eo kwōj kōṇaan bwe en multiply. Amen. Kajjojo ministry, security, ajri, greeter. Wow, a lot of ministry. Eṃṃaan, life group, stewardship, media, kōrā, bus. Wow. Ebooḷ ministry. Amen. Ewōr jikin aolep armej. Kitchen, young adult, youth. Wow, amen. Hallelujah. Kōrā in rikaki Beverly, itok im jar kōn multiply kōn ministry kein kajjojo. Jar ijo kwōj pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin bar juon alen. Kōmij jar im lewōj ministry kein kajjojo Irooj Anij im rej bōk kuṇaaer ilo kajjojo raan, ilo kajjojo wiik Irooj Anij. Koṃṃool kōn ministry in an ajri, koṃṃool kōn minister Jefferson im Joy, Irooj Anij, ilo aṃ kōjerbal erro, Irooj Anij, im barāinwōt staff rein aerro. Irooj Anij, ij jar kōn kōttōpar kāāl im reiṃaanḷọk kāāl. Anij, kwōnaaj jino aṃ download ñan erro, Irooj Anij. Kwōnaaj jino letok idea ko reḷapḷọk, idea ko reṃṃanḷọk, Irooj Anij, ñan erro ilo aerro kōṃṃane ministry in an ajri. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo ministry in an ajri, Irooj Anij. Jar kōn kōttōpar kāāl, Irooj Anij. Jar kōn ta kein rej pojak in bōk jikier iṃaan, Irooj Anij. Valentine in iṃaan, Irooj Anij. Jar kōn kajjojo ta kein im rej errā kake, Irooj Anij, im raar errā kake, Irooj Anij, bwe kwōnaaj jino aṃ kake im kabwe ilo jabdewōt wāween. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo ministry in. Lewōj ministry in an kōrā, Irooj Anij. Kaṃṃoolol eok kōn minister eo ijin aṃ. Kaṃṃoolol eok kōn president eo an kōrā im aolep officer rein im rej bōk koṇaer ilo ministry in, barāinwōt aolep kōrā rein, Irooj Anij. Kōjerbal kōrā rein aṃ, Irooj Anij, ñan diwōjḷọk im tōpar elōñḷọk kōrā, Irooj Anij. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo ministry in. Lewōj idea kāāl, lewōj kōttōpar kāāl bwe, Irooj Anij, kwōn jouj im kōjerbal kōrā rein, Irooj Anij, ñan kōṇaan eo aṃ im kilaan eo aṃ, Irooj Anij. Kaṃṃoolol eok kōn ta in bar juon alen, lewōj ministry in an eṃṃaan, Irooj Anij, lewōj rikaki jikuuḷ, aolep eṃṃaan rein rej bōk koṇaer ilo ministry in, Irooj Anij. Kaṃṃoolol eok bwe Anij kwōj loe, kwōj lo būruon eṃṃaan rein, kwōj lo kōttōpar kein aer, Irooj Anij. Kwōnaaj kōjerbal er, Irooj Anij. Lewōj ministry in an youth barāinwōt, Irooj Anij. Kōjerbal kajjojo youth rein im leader rein aer, Irooj Anij. Lewōj aolep ministry kein bar juon alen ilo jibboñ in rainin, Irooj Anij. Jar bwe Anij kwōn jouj im kōjerbal leader rein im armej rein im rej involve ilo ministry kein, Irooj Anij. Leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, āindein ij kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe kwōj pād iturin. Kajjitōk men in aikuj eo an ilo ad jar kōn doon, jab meḷọkḷọk rein im rej tune in ilo live, ilo ad kotak aolepen aikuj kein aer im prayer request kein ilo live. 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Filipai 4:19. Innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Christ Jesus. Amen. Rikaki Tino, itok im kōjeraaṃṃan kōj ilo jibboñōn rainin im rein ilo live. Jouj jar ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen. Ij jar, Irooj, im lewōj armej in ilo tuanmiiñ in im ilo tuanbwijmaroñ, Irooj Jema ilañ, elōñ men in aikuj ko ilo būrueir, Irooj Jema ilañ. Kōmij jar im lewōj kajjojo family kein im raar kobatok im elōñ men in aikuj kein ilo būrueir, Irooj Jema ilañ. Kwōj lo jān ettoḷọk, Irooj Jema ilañ, kwaar kōṃanṃan kōm ilo nemāmen wōt kwe im kwōjeḷā jān men eo edik ñan men eo eḷap, kwōjeḷā būruōm jān ettoḷọk, Irooj Jema ilañ, kwōjeḷā ta ko kōmij ḷōmṇaki im ta ko kōmij aikuji, Irooj Jema ilañ. Ilo jibboñōn in rainin ña ij jar im lewōj aolep men in aikuj otemjej, Irooj Jema ilañ. Irooj, bwe kwōn kake ilo elōñ wāween, Irooj, ilo am naaj ṃakūtkūt ilo rainin, ta ko kōm naaj kōṃṃani, Irooj, kwōnaaj pād ippām. Ta ko kōmij aikuji, Irooj Jema ilañ, ilo wiik in kwōnaaj kake ilo jabdewōt wāween, Irooj Jema ilañ. Ña ij jar, Irooj, im lewōj family kein im raar itok ilo jibboñōn in rainin im family ko raar jab kobatok barāinwōt, Irooj Jema ilañ. Irooj, kwōj lo family kein ilo Kings im rej aikuj, Irooj Jema ilañ. Irooj, ña ij jar kōn ajri rein nejiṃ, Anij Jema ilañ, bwe kwōn katakin kōm, manage kōm im lale ajri rein nejiṃ, Irooj Jema ilañ. Eḷaptata finance kein am, Irooj Jema ilañ, kwōn katakin kōm, Irooj. Irooj, ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm, Irooj Jema ilañ, ilo elōñ wāween. Kwōj ba ilo naan kein aṃ, kwōj kōnono ilo bok in Korint bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ, Irooj. Kwōj kōnono ilo bok in Malakai bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im